Ni kong taksi amin, amai dong bal. Lam wan sing gai si la ke sa. Lo lai bong ni lo aban mi si ku bu ni. Ya, si bong ma ka. Oi, oi, sabda. Dalam bekerjang bersama dalam sulai ni buat bersama. Saya mendukung pesunia. Amen. Jadi, bukai bola hayang juga. Yang jelas ini baga, anu juga. Pastor, Krista la menang lakto, sini mung su kumbu, mung baka ya tan kan. Hapa ang kuya wa. Mai si takai singai sinai ai tak demi ke mai su. Haba kai su tak lak sing nyokai tak han. Kepada agak mai sa. Bui man ka hamai sam ka mai ka ka. Ning ka man ka ka si ka pai. Ning i dang yu ni ka bui man ai. Ai chai na nyai na ka bui kong man ki ya na ka ka mai. Sulaiman ka bui su ni ai. Amen. Ege nga ka lai ka ham. Mister Lee Jin Lun, Isaiah, kachang ko, adu, jam shang ba ba. Isaiah lai ko. Kachang ko. Social Welfare Department, IC in charge, Mrs. Lim Thai, Krista yau ni ham, Busham, inai atui seri lima ka, yang sisi pa. Kanya kalam ni suai ni ba, musim syaku. Ni yong Bible ga. Krista ni nam nam pen ni ga. Ni wak pen nam musim kasi je bagi. Yong bang sa kalam bang ni long ba sa sama. Kalam ni sa kalam ni nam ni si ga. Ada Lampu. Shi ke ngai na ba hane. Hado yong han na be ya she. Ngai yong yong yu de. Ngai shan na ba hane de na de. Shi ke yong ye kap chan. Bang ko shi ba ti so. Mui ban ko ka dang. Jong bang ba le yong yu de. Do ba le yong yu de. Haba ta dong yu ka. Ning i sum ba, ning men yu han, a ka dong yu ni ba. Haba ham ko ni ya te te kan te ko na. Ni ba kan jo shi ka shi. A ye ko men kan shi ka shi ning i sum ba. Haba mi sha te te na ne shi ka shi ni. Ni na na la ka ni mi shi ka dong shi ni bi sha ko ba ni ka. Mai ni ngai ni ye ni. Ni ka ma ni long shi ni ba. Haba ta long ko ni shi ka ni sha mai. Ni na te ngai long shi ni ba. Ada ngalai no. Ngai no ni ya. Ada uwe ni mo na le lo ko da ko kan. Hana ko ngai ba ka lo ko ni sama yung de ko sing isi ka. Uba ni ko ma ko de se. Am ko jam da ji su le ko ya. Amen. Ngai ka. Ki i ha sa lo. Sa lo. Krista ye ning ham. Ya, ning ham. Ning ham ko jo da, ning ham ko ke de mo. Kong sa na. Ning ham ma jam ko ning ma jam ko da, ka ha mo da lo ka. Tapi ning ham ko ning ham ko si ya ko ke si ko yo ke. Hade Krista ba tam ko yam nu, mo kai mo shau kan. Ti bia ka la ka la. Haya ka ko ni ka ma han ke so. Ke ba ni ko ko ni pe ka, ko ni pe ka. Ko no si ni ba ka ni ko ko ni pe ka. Ti mi ni ke ni ke ko lo dan. Haya ko no si ba. Ko no si. Ni me ko no ko ka yam nu yo kan ko no si ba. Ya, sure. Ni ka. Hajjah haba lai ni mo ma ko Krista ma ni ham ni ma ni ka. Haba jo ka Christmas gam gam, ka ni ko sha ko ka. I ju ki si na mo ni ni. Mo ka i yam ni ko yam ni ni na mo ni ni. Hada jalan stop sa mo ni ni. Hada lam ko ni ka me Krista ma kan che ka ka ni yam ni ka ni ko ka che ko ni ni. Ngai si ni ni jo. Ni na, ni na mo ni. Kalam ga, haba mo ka ite ba ning ha de ngai. Ha, kalam ha de ngai na. Kalam ha de ning ha, ha de ngai. Jisu ba ning. Kalam ga, Jisu ba kalam ning ha de. New Testament sa ba Jisu Krista ji ga ko no, ni ga ko ha de ning mo, ha ka de ning mo. Hajjah si Christmas ba kata dia renew ngai ni. Ni ngai license, ni ngai documents renew ngai ni. Renew. Ni ngai documents te ka ngai renew ngai ni. Ni mi yang ni ko Krista ko tia ji ngai si lo ka kan ni ngai documents te ka ngai renew ngai. Ni mi ka ni license ni ka renew ngai la ngai ni ke ni yang ni. Nung kusi kita na. Ti yung kui, ni ngai lai ngai, ni ngai lai, ngai lai, yes, yes. Ya ba. Ni ngai yang yung, ngai lai yang yung, ni yung ngai. Aya. Jisu ko ma si ngai si, update ngai, ya, update ngai. Ni ni, group one, group second. Hana ka update kai ke ko, hana ka sini. Ka dong ni ka mai churches ka mai le ko ye. Hana ko ka update kai han ba. Ngai yang ni update kai han ba. Ngai lai ka han ba si ngai education field na ngai update kai han ba. Ngai ko ka Che ha mun de shi ji mun apply. Wu mun apply je ma ning lo. Ngai ning lo. Ha mai shi de la. Cha ba ka dong ni mi shong ni ba ka dong ni jam ka ji dong ni jam yo wa de wo. Ha ta ka sa ka dong ni jong ni yo wa pio. Ka shang tu sha ku yo ni. Ni mi ba ma ba ha ni ha. Ka she la ba ha ba. O ba ni. Mo ni ka ba ha ni ha. Yau yu na mo, lu ku la la ku ka ta ku ka ku ha. Yu ye ni ku shi ga, yu ye ni ku shi. Ka shang ku ka ku yu ye ni shi yu pe ni ko. Ha, ki wa ko ba ni. Sha ko ka dong ni ni shi ka ni. Scientist lam lo ni ga ta. Hadin lam lo ni ga ta. Sha lam lo ni ga ta. Yin wu lo ni ga ta. Hadin je han de ga. Sha shi wa yin ji mu ju la. Ko sin ka ka lo ni ga. Lo ka ka lo ni ga. Duk yin ka ma mi ni ga. Ka ka ma mi ni ga. Haba ha yin je han ma yin ni ko ga. Ha je mu ma shi je ka. Mi ni ba ka lo ni ga je mu ni ma ni ga. Shi ni ba ka lo ni ba a shi yin. Shi ta ni ga je mu ni ga. Haba le ga ni ji ga. Mi ni mi ni je mu ka ma ba ka ma ba lo ni ga ni ga shi. Ha na ni ha ni style. Jewish ke lo ni ga. Jewish kurbani. Lam lo ni ga ba ka ba le kurbani mai ga. Ba le kurbani mai ga. Ju mai shang mai ka kurbani mai ga. Ye shi. Mai jang haba ka mai yu ha jang ka. Jewish jing ka kurbani mai ga shi ka haba shi na ka ka shi na ka. Haba le so. Ke ni ka mi mi lam na mai su ko. E ki ka le shi ka. Hana mi mi da amai mi da ai, ngai ko ba ni ngam bi, ngai ko ba ni ngam bi shi, Jewish ka lo mi da. Haba Jewish ba lo ko le lo mi ma ka ni ni, ha ji mi ni ni. Ka lo mi ko mi ni lo, ya ka. Ji ye ni ko ne, ka lo mi ni de. Ji du. Ji ha ni ha ni. Ngai na ha ma ha ni, yau ni ma yau ni. Life is life. Yau ni, yau ni. Hana ni yau ni ma, a shi sho, a shi sho ni. Ha de yau. Hana ni lo ko ha ma, lo ko lo ko yin ko le ko tin yam ta la, yau ni ko le shi ni. Coronavirus ka mu na, corona tin ka mu na, pandemic ka mu na, shi ya mu shi lo shi ka ya mu na. Mani yau ma sa, mani tiya sa, mani gani shi ka to, to by chance ka kino ba ni. By chance ka ni. Hana na ka ba ka ni ni ko ba ka ba ka ni tin ka ka. Ji mo ni mo ba la ka shi ka sa, ka so ni ya. Ngai ya ba ha ni ha ni de. Ka ba ha ni ha shi ne ya mo ni ma. Ka ba mu ni ngai ha shi. Ji mo ni ju shi ka ya ji mo ni ka ni. Lo wa ha ni ni ha ni. Ngai ka lo ka sha ka ma ngai shi ni. Ka lo ka sha ka lo ngai ngai lo ka ma ngai shi ni. Hana ka shu ko lo ngai ngai ni. Ka lo ni chia ni chia. Ka lo ni chia ni chia tu. Lo ni mo la ni mo. Yu ya la. Kan ya la. Ka lo ni mo ko ka han. Ko ka han. Ka lo han ni. Hana ne ka mi chi, hana ne ka mi chi ya. Ka jo ha ba yo, lo ko lo mo. Hana ne ka mi sho ha ba ka mi ko ni ga, ni mi, ni mi jo mo. Ni mi, ni mi jo ha ko ya ta. Ya de. Lo ko ni ya ta. Lo ko ko mo ma. Lo ko ko mo ma. Ka jo lo ko le mo ka ka. Ha ji mi, ha ni na lo mo. Ka lo mo, ka lo mi, ka dam lai bong hu, lu ha mo hu. Ka dam lai bong hu, lu ha mo hu. Ling bwi hi bap bang ban ga, bap ai ling hi bap ga. Ngai hap ngai si ga, ngai han ki ngai ling. Ngai le si, like image, like me. Ngai le si, ling han. Bap ai ga responsible hap ko ling si ban na. Bap ai ga responsible hap ko ling si ban na, ling si ban. Lam ko ka kai ban na. Ham yam, hai yam, dung yam, ka bai ka shong ling yam. Ownership. Hana ngai ngai lai sing yam ngai ngai sing yam sung man. Se. Ye ka ling bwi ni. Ka dam lai mo rup lung hap ko. Ngai ling. Ham ko sing ye. Hana hana haba ko ka ko kai hana haba haba yam ngai ngai sing yam sing. Civic sense ling bwi ni. Kaba yin na ko, kaba yin na ko, kaba yin na ko, a lo ma lo ko, kaba lo, han ju ba ni ya, han tan ni, tuwa ni, civic sense, kaba yin. Ku shi ke, ku ni mo ko ba ta. Di jo. Kaba yin. Ha, inner spirit. Ngai ka la ha ka la ko ni si ni. Ling bwi ni la ngai ka la ko ni fai. Kaba ka ko ka ka ni fai. Ka ke na. Ka dam lai ko ru ru ha ko. Pai lai ha ko ni ya si ka si ko ling bwi ni. Ka na ki si na ko ban ko ta yo ni ka la ko ban ko ti. Si na ni yu han. Lo lo si na ka ta yu han ko ta ni na ti han. Ti mu ma mu ma na. Rau, thai ma na. Kaba thai le yu ma le tu ke dan ke ni ke ni sing ke. Ni le tu ke ni ni ke ma ni le tu ke ni ni ke ma ni ma. Selfish ke ha. Ka suicide ma ni ni. Ni ke. Ngai bang ke ni ni ngam ko. Ngai bang ke ni ni ngam ko. Nim ngai tu, je tu ko ni ngam, jang ngai tu, lu ngai ngam tu ngai je ngai. Equal share, equal share. Tuk, te ha ni, tu ni bang ke. Hana ka ha ni ke, jing ke jing je, ni ngai la ni ke ma ha. Ngai haba, ngai le si ngai an ngai ma ina, ina. Ha ka ru su ko ke si pa su. Ni ba ko. Ma ti lai mo, nia. Ma ti lai mo, nia. Yo, an ko ke mo. Ha me si mo. Ni ngai ha nia i jo. Ku si ma ni ko na. Ya. Ni ngai ha nia i jo ku si ma ni ko na. Am ko ke ko ni ngai ni si nia ku ko ko. Ke si nia ku ke ke. Am ko ke ko. Ni ke ko. Lai ni ngai ni ngai. Ni ke ko ai ko ko. Ni ngai ha ko ke ko ni ke ke ko. A buk kei ba ya, mi jing buk le ha buk ko, nya yu, nya yu ko, buk le ke ma. Ha jing ngai a buk ni buk Krista yu ko, buk shi ko, buk ba le ka ma nya. Ma di la yong nya, de la buk le, buk le. Ye ko ba ha ko le ka buk kei ba. Ning kei ba. Ni yong ko ha ba ka jing ba de. Tong ngai jing kei de ba. Ngai a ma, ngai ning ning ko ngai ning yong ko siang kei. Ka mo ngai kei ba. Ngai ka mo ma a mo ya. Si ja. Ana ma ma la yu kei le. Shop ba ka lo ning kei jing ko ngai ning kei jing ko ngai. Yau ko ba. Ka lam i kung ko hap ko li ding. Ka lam i kung ko hap ko li ding. Ngai na ka le ka da ko li shi ngai ka ni ngai ini ko ngai ko li. I de ngai Kristo kai kai ka ha ja le le shi ka ngai ko. Ha ja lo ni de ko ko ngai ngai ko ka ngai. Ngai ka ang, ka mu ki ga ngai, ngai ka chong ka mu ki, a ngai ni ang ang ba. Ha ji, chang ni mu ngai ni ang ba, ko ma ngai ngai, ha lo ko ngai. Ngai lo ko ngai. Ngai ji, chang ang na ni si ai le, ngai ngai lo ko na ko ka. Ka chi chang ha mo. Ka chi mo chang ha ba ya le mi sa ka lo ki ngai no te. Ka lo ki ngai no te. No te. Ka mo lo. Ngai ngai ha ba ka ngai lo ka mo. Ji su ka Krista lo mo lo mo. O, ka lo mo lo mo. Ka lo mo ko pa lo mo lo mo ka chi mo le mo ta pa ma mo. Se ngai sa ni. Papa kai, muhimman ka lo ni min ka chi ka chi mu ku su tu ku ni. Tam tu ku ni. Mung na lo ko. Mun na ka ni su ya ko. Sha ya na ni su ku ni ba. Sha ku na ni su ya ko. Su mo ya ni su ku ni ba. Su ya ko ku ni. A ko ka na chi mu ko ba ko. Krista le mung su ki ha bo le ka be ka le mung su ko bon ke ka ni ne. Ha ka ku ni ya ya ko ni ba ni. Krista ke chi ni ya ko ni. Ko ba ko be ka ni. Ba ya sa me chang ni ni ja. Ko ba, le sa sa ka ka ni. O, o, sa te, sa te. Sha u nyu la u nyu, u wa sha u nyu la nyu, o, o, me te, me te, me ko ke na. Shung sha tai, sha tai nyu, u wa sha tai nyu la nyu, je ha ko ke sha tai. Ha na ke kim yo nyu, nyu. Me sha ke ya, u sha ko ka nyu, o. Hado sha do, sha do, ko ka ni ko, sha ko ni wa ni ko. Nung ba ye ha, ma le dai ko, sha dai ni nu, ha ka sha dai. Tin yo ko sha ka dai, tin yo ni na ki che. Ai, ma ko ko sha dai, ma ko ko. Ni ke, tin yo ni ma ni ma ni. Yesu na ka ha ke na ka. Ha ke ni ni che. Ni se sha. Che. Ni se lo. Ni ka ni ni. Ju yo ni ni ni. Hey, ya, America ni ni ya. Ni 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 ya. Ka lo ha ni. Che ke ju ya ni ni ni. Ni ko. Ka lo ha ni su. America ni ni ya. Mele ni ka wo ni ham. Ni ya ham, ka lam yo we ni ham. Ha da kun ko o ko ni be. Ka lam ko ko ti ni. A ha ka, yung ka. Ha do ni ne yung ka. Me jam ha ba ko ka, ko ka, ka lam ngai ni ba. Ka lam ngai ni ba. Jisu ha ma ngai ni ba. Ngai ke ma ni ha ni mo ko. Ngai ke ma ni jam sa ma sa ko ni ma jam ko. Hai ba ko tan ni ba. Tan ni ba ngai yung, ni ba ngai yung. Ni ngai mo sa ka a ba ni. Hai ba, lo ni ko ko de, ko de. Buk sa ba ni mo, si no. Buk sa ba ni ko. Ma, ta lo si na ko mo na mi Jisu ko lo ko. Ta lo si na ko mo na mi Jisu su ba na. Lo si ko mi ni mi hai ni. Lo si ko mo Jisu na. Halo jin wa ma si na ka na ko. Ni na mo tu ja ko na ko. Lo si ko sa hai ko. Ngai lo ko ka han Jisu den ka kai. Ngai li ka ngai li ka ko ka kai ka han. Ka wa yin ko de ngai ko yin an sang shi shi ka kai. Se Jisu yin ko. Yin ko ma na ko ko ya na ko. Yu yin ko na ko. Yu ko le ko ja na ko. Ko yin ko Jisu yi ga shi ni. Yin ko ko ba ko. Ha. Yu ko shi. Anan ka ama man si ka pan nan ka. Jisu Krista di ka. Jisu mo chi ni di me ko. Jang ku si ku ka ku yu yu ni ka ni sa ka. Mo ye man da ni si. Mo ye man da ni. Ka ta ta ni sa ni mo ni man. Chi nyo ya ka, ni nyo ya ka, ni nyo ya ka, ni nyo ya ka. A yu ka. A yu sa ko lo ka ko ko. Ya. Ji han nung kong, tang han nung kong, ka nung nung ji nung ya ka lam ka tang han nung kong. Lam nung tang han nung kong. Han han ka, ka ba ka lam ka, ji nung ji lam ka, mui ma tang han nung kong. Ngai sia nung ka ma ni na nung, nia, de ka nung ka. A buk kai ba ai nung kong, ha ma ka ha ji, ngai ma tong ngai ka ji ma. Ha ji ngai, ngai na ji, ngai ka ngai. Hami ni pa ngai pa, a mo ni ngai do ngai ka jong si ngai ni pa. Kam do pa ni a los. Los yo ti Mui man tawh ai lam. Tana tawh ai lam, wa jing mui ai. Tu wong, tu jing mui ai. Ha ko ye. Ha ka mui tu yo, ne mei ba ma ta ni ma ni. Ne mei ba ma ta ni. Tana tawh wa, ne mei tu mi lam, tu mi lam, tu ya ta ye. Sia le Jisu wei ka. Ha mei sa ko le ta. Ha ma ta ni ka. Jisu le sa mei jing mui ai ka. Ka jing jang de. Ka jing lam ko jang de. Ana na sa long ko ta ni. Hale. Asala lai bong sa ni bale. Haba lai ni nya. Ni hobi ga lai sa. Haba lai ka duk se bu ga lai. Haba lai ka duk se bu ga lai. Asala lai bong ko jam ko ko. Leo an bu ga. Na. Khabi, lok bale ni ham ko chui bale. Ang kong ho sa mai mo mo ha. Khabi ni ko ho ye man o ai yen bai ang mo ai yin ha. Ni ni te yo ni te yo ni la. Kaba ka, u du de ni yo ba, kaba le la ni ma. Mai. Ha ya. Na ni lo ko le, ni ham ko chui bale. Krista ko chui. Krista ko chui. Haba ka lo ni sa ko ba Jisu Krista ma ka ma ko ni ma. Ka jo ne ta ni a ka ni. Ka jo haba la ni ke bale. A ko ro sa ma ko ma. Mui ma ta ni. Ni ru pi haba ka ko ko ka. Krista ni ju la pan ko ju ka. Ni ham ka ju ka, ni Krista le mo ku ju le ju ka, ni mo ko ni ju. Ka ni mo ko ni ma. Ka ju ni ko mi ya ko ja ya ko sha mai ha Jisu ko ko ba ni ka. Ha le ya ko ni Jisu ko nu ko ju nu ko ju ko ju. Ni ko lo ya ko ba Jisu ko nu ko ju. Ka lo ko nu ko ju. Ni la ni ni ju ka. A ju ni ni ju ka. A ju ni ju ka. Ka ni ni. Ka na ka ni ya ko ja ha Jisu ko ni. Ji je ko ka. Ni ni ya ko ni na. Ni ni ya ko ni na sa ko ka. Ka je ni ni de. Ni ni de. Ka je. Ka na ka, ka ba, ni hu ki, ni ham ko ju ka, ha ko, ko sha ko ko. Ka ni ko ko ni ma, ka ga yen ba, a mo ba, ya na ba. Ka na ka, ka ba, ni su ya de ni yo, a mo ya. La yo yo. Ni de ni ye ku sha ni ni yo. Ni de ni ye ku sha ni ni yo. Chi nai wa, wa de han chi nai. Yu dai. Yu mu. I ba ko. Chi wa ai ka ma, wa de i tu, wa de na na ka i pa ti ni. Sai da. Ka lo wa yu. Yu mu dai ko ye, sai da. Ka jo ngai do, wa de ngai do na. Ki de ngai do na. Sai da. Hai ba ka chi nai ni. Wa de han ka ma ai ka ma yu ko dai. Shum. Bale, ko ba ai ne be ka ko to ka. Ko lo so ko to. Ko lo so to shi ne. U de. Ko ba de sha ma na. Ni ni de ba de ka ye. Mo, ko ha. Ko ko yu ba. Ngai ya ko u. Wa shi ni, ai ba ngai ni ka ni. Ngai ko ba ni ya. Ma ko ha ni. Ko ba. Ni ni ngai ha ko ni ko ma ni. Ngai le ha so ki ne ko ma, o ku ko ko ma ku ka ni se ngai ni ha na. Ngai ku ba le so ngai le ku ma, ngai mo ha. Yo ko so ko le ja. Le ja yo ko pan ko. Ki ba yo pan se. Ke si yo ko tai. Le ke si ki ba yo. Ki mu ke ke ya mu sa ke si ki ba ka ke ke. Ke si yo. Ke mo ni be si yo sa ku ngai le ko la sa ke ni ba. Ke mo ni su si yo ke ke si ko ba si yo. Ko ba ni ke ke sa ko ni ma ya ya le ni sa si ka si ko ya ya. Ja le ja ma ma ke. Ol yong ta. Hage ba mi na. Haba Jisu ma, kop sa na yong Jisu mo mi. Haba ya i me ge mi si ya ko. Ko ko ni mi. Sa he ko si ko ko ni mi. Krista ni ko kai kai kai. Sa ko ba Jisu ni ni ko. Thank you. Thank you. Krista ni ko. Haba sa ko si. Mo kan ha ni. Ai, bu ni ni na na. Hai ni na. Sa bu ba ai ba ni ni. Ngai yung ni. Yung ni ni ke ha. Ke ni ke jing ngai ka ngai. Suka. Kada jat tu lai mo. Yung ni pun ke ha. Suka. Ni ri ha pun ke chung pun ke ha. Ama pun ni lai la. Kada shong kong shang ke bam si tu ma. Hai ka ang ni ma. Yung ni pun ke ya, yung ni sa. Yung ni. Wih, yung ni lo ko ye ya. Kalau kan mo yung ngan ta yung ma. Hei, be ka ta. Shong lu ba lai mo yung ni han na. Ba lo ba ka yung ni ka mo de, yung ba. Siap ta. Ba mo. Siap ma ye siap ta. Kei si yang bukan kei ni mok, jadi. Ni ang buka, ni tei buka, lang kai ni kan mok tahan. Ni ni. Hai jo, kei. Ni ha mok ta ni ha kei. Ba ha ni ni ha kei. Ha ni ni ha kei. Ni ni society kei mo de. Lo mo si ma jang ka. Ni ni kai jo ko pai kei si ni ko yang ni. Si yang mo kan kei ni mok. Hale mele ba pegan. Jisu ya pegan. Jisu ni ko ya pegan. Jisu ni ya pegan. Kalau mo ba ni, Jisu mo ba ni, ngai sa ba ni, ngai mo ta pegan. Ko ni ni jam ko ngai ba, wa ni nam ni ni. Wa ba ni ni. Wa ni ni. Hayo. Sai ko, sai ko, hayo, di ko jama. Hana na, ba Jisu ba mi di mo na. Hana na, ba mi di mo na. Hana mi lu mi lu ko. Am bo mi lu ko. Am na. Yu mi ngai sai ko ya. Yu mi mo ko ya. Ka ba le mi ko ba. Hana. Hana. Cho, ka ba le mi ba. Ni ki lo ko le. Ka ba lo mi hu ko ya. Ngai Jerusalem, am yo me. Jerusalem, mong ong him. Shim bai Jerusalem yo. Hai dong nyung bai Jerusalem yo. Mong ong him ma, Jerusalem him ma. Ja li kai him ma. Jerusalem ko boi ma ko. Jerusalem ko shim ko. Jerusalem ko Zion ko tai ko. Hai dong. Hana ka haba ta lam ka krum sham. Kawan lo bai hu bai. Hana lo ni ma. Kawan lai ni ko. Hasa. Hana ka haba bai ni Jisu wa mani ya. Mani ba ka lo ni ka Jisu tu hai ko ha. Mo musim. Ha ko ba ka wan ya. Ha mo lo ja ja. Kaba Jisu ka. Sina Krista, Jisu. Sham ba ka le ko jeng bai ni ba ja ha mo ka shi ni ka. Nila na. Hamu ka ne ko san ko ko ba. Ka dong ni ni. Bini chu ni ba ku yang ko. Lima ko hamu ko. Ni ko san ko he jin de, ko ba he jin de. Ka de na ko he jin de. Hamu ni. Hana ka hamu ba ba experience ba ni si. Hajong siang ba hapon deu, amu hupon deu ka. Jisu ka amu nyu, Jisu le ka di da, amu ni, ti de ko. Nyim nyam le dong si ki ba Jisu ka ti de ko ai. Amu ngan ni ka ngan ni ka nyu ba deu, Jisu le ka ni ka na ko. Nong nong ka ba ten ji ka ba ka ni ka u ni ngai ya, ni ko. Lam ha thang ko mo ka nyam. Jami na ko mu wi mu ko ko su no wa la ko su. Yau wi nak ko wi wo ko su lo wa lang, ka lang su, a nang sa ni. Mu ko te yau wi su ko ba. Ka su lang su. Sin yau ko su le ki su ko wa lang su ko wa. Lang ha su ko wa. Hai ba ka ni le man ti de ko ti ni ba ko wa ko he. Ni ta lang ka yu ka ma jam ba ka ya ka ba ki ni ba ko wa ni. Jisu to ka yu ka ba ki ba ko wa ni. Lang ha ka lang ko ka ye ko wa ka ku ko ka ya ko wa ni lang ha ka lang ka ya. Haba kai ta mo jam pa, mo jam ka, mo jam ju ka, jam ju jam ka, la ha ta la kai ba. Nung ai jam ju jam ka, la ha ta la kai ba, jam ka, la ha, pok, pok, si ba. Hai ba, ka nung ju jam lai, la ha, ba, ku ja, la ha ta la kai jam ja. Ka su la, la ha, nung ju la ha, kai jam ja. Apa, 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 si ba, si ba. Ni ngai la ha ka lo ko pe ha, ni ma yu ma yam la ha ni. Che, ka ba ni ha ko si ngai tai, hong ja ja, hong ni ma, hong ni ma. Ngai tu lo, ka lo ni pai sa lo pai, Jisu, ka lo ni pai. Ka sa le lo ka. Jiu ta. Jiu ta. 100%, ka dang 100% ka dang yu. Human being. Hai. Hai ba ka ni ko ni ka sha ba ji su le. Sha ba su le ko ba ko ni ko ya ko ni. Ni ka. Ang di ang la ya. Doi. Kan chen mi shu chang ma ngai tha ni ba chang mi shu chi yong na. Yo. Haba la ha ngai ko sa da ku to wai ta kai ni cha. Gam ya kan chen mi shu kam ngai ni ba le tha ni kai tha ban chi ngai ngai ko ka. Tha ma ko ka. Hai ba ka. Ni ngai ni ma. Ngai ni ma. Hana ka ka mi ngai ta shi tuan ko. Mok mi lu ka. La ha ka yam ka tu su ku sa to wai ka yam tu shi ki. Bai ka hi ma ka sa ka shi ngai bai de. Sa mu ka. Ni ngai ji ni shi na. Yu ni ku ka hun ko ka. Ngalai ni kham ku tui ku lei na. Khabai lei ni hai moi nan tang dia. Khabai ka ka dang ka man ni shu wa da dia. Ji ni ha ni ni ha ni. Jus ka ha. Hana ka, ji ni update ka ye tang ba, mo ye ma ni. Lo ko, lo ko le, sha mo ko ji ko ka ye. Ni ni si mo ye ma ni tang ja. Lai ka ni ka ye. Ji ni ji ko ko ji ko ni si ni. Sha mo la ka ni lo ka ji su ya, ji su ya ni ko. Mo ye ma tang ka ni ni ke. Se ko lo. Ene tien. Christmas ko ka. Mi ni ka ba me ni ko ka ba me. Ka ba me na ka ka le. Ju mo ko se ko ja ene tien ne le. Ene ko se me. Hong ji yo ko ka. Ru pi ka ka. Ka ba me. Ka ba me na ka ka le. Jung ya mi ka le ka ta. Hok sam ni su na. Ka lo su ba hok su na. Ana ya hok sam ni ba. Mi ni. Ba ba ta ki ku ke de. Se. Ene de. Ba o ai de ku ke. Mi ni. Jung ya ka ye. Ge la. Ni ngai, ni ngai di ka ha. Ni ba ni ka ha. Ngai. Jisu mo ni ha. Ni ha. Ani. Ye ka, a le la mo, o tu ye mo. Ka ja o. Ha ke ha le ja, ha ke ha le ja, su tu ba ni jo. A na ga, o ku su tu ke ba le ke, ke ka ni ni. Jesu pa gai pa ham kung ye ya le shi, i pa jing lan kung jong. Mosa le ham kung ye ya le. Mosa le ham kung ye ya. Mo jong ko pa. Sina ka sa ka le cha, sa ka le cha ni ma ko pa ke na ma ko Mosa le dai. Shi ke yo. Ham kung ye ya. Ya le ko pe. Ning ko ko. Ma ke la ko ti ni la ma. Ba ko pe. Hai la ka la ko ni ya me. Ke sai. Yau kan, nung si ni haka, nung tu pa hang ni ji jo, nung hang ni ji, nung si ni haka, nung si ni ji, nung kai nung tu pa hang ni ji, nung ki lo ni, yau kan, Jisu ya ni jo. Dia kawan, kalau kita mau hang ni ya, kita mau haka haka ya, hana ni, kaba kalau mau, ya tu si ba si, ni ba. Yaha pam si ngai. Hana ngai si. Lo bo le ka ko si update ngai. Si ni Jisu mo kong ka. Lai ma si mo ta si ka. Ni ngai si mo ta si ka. Ni ngai si ni ta si ka. Ni ngai si ni ka ground ka ni si ka. Sa mo ba ta ko mo update ngai. Hana ngai Jisu mo ka ko be be. Jisu mo ka ko be le. Jisu ni mo ha si ni si. Ye ba ko be ta sa ma si. Ye ni ma ni ngai ni ba jo. Ni ba ko ba ba ngai ni. Ngai ngai sa. Ye ta ni ba, tan ba, di bu ye ba ma ni ba ni ta ni. Chana mi, ungam si ba ko ya, Krista ni ham se, aku ya ko ba, tam ko ai Jisu ko ai na han, na yang tu, kita ba, Nanga yong nu adoption hong, go to, kami, ito ay mahima. Like,